Karena banyak yang kita jaga react, penyanyi-penyanyi dari Sulawesi Utara, banyak skali penyanyi-penyanyi yang memang babadara, memang suara-suara yang memang tidak pernah terekspos, kita ekspos. Yang kita jaga react itu de pe views di atas 100 ribu rata-rata, ada yang 400 ribu, ada yang 200 ribu, Bapak Sombayang tolong, de pe views banyak skali. Karena itu, kita mo bekeng lomba Netizen Idol. Hadiahnya uang tunai. Jadi ngoni kirim ngoni pe video pa kita, kong kita mo react. Entah itu ngoni pe suara bagus atau nyanda, kita mo react, upload di media sosial, ditonton oleh semua orang di Sulawesi Utara. Karena ini adalah Renaldi Gilbert paling top skali di ba api-api di Sulawesi Utara, ya. Apa dang? De pe cara ngoni pe video manyanyi itu bukan ngoni kirim di DM, bukan. Bukan ngoni kirim di Messenger, bukan. Bukan ngoni kirim di kolom komentar, bukan. Jangan pernah kirim di kolom komentar kalau di Facebook, karena tidak akan pernah kita mau kasih masuk sebagai peserta. Kong ini Netizen Idol ini berhadiah uang tunai. Uhu, so dapa react, so top, dapa doi lagi. Idih, memang. De pe hadiah ini juga kita mau open donasi, ya. Jadi buat ngoni yang berkelebihan, ya, kalau ngoni yang ada doi sadiki, kalau ngoni mau suka basumbang di lomba ini, supaya ini hadiah lebih besar, boleh kita kasih de pe cara. Tapi tunggu, tunggu, sebelum itu, kita mau bilang dulu de pe syarat-syarat. Yang mau iko lomba manyanyi ini musti KTP Sulawesi Utara. Musti yang berdomisili di Sulawesi Utara. Kalau di luar Sulawesi Utara, sorry dori stroberi, tidak boleh. Kedua, umur musti dari antara 15 sampai 40 tahun, ya. Ini kan idol, berarti kan penyanyi individu, ya kan? Tapi ngoni boleh pake pengiring di video. Boleh pake gitar, boleh pake keyboard, atau boleh pake musik karaoke. Kong itu video musti satu angle, ya. Nimbole dua angle, nimbole edit pokoknya. Pokoknya tidak ada pengeditan di video itu. Apalagi ngoni mau edit ngoni pe suara. Suara musti murni, raw, pure. Jadi suaranya live tanpa efek, ya, tanpa autotune, pokoknya tanpa edit-edit itu suara. Murni. Jadi cuma rekam begini, cuma pake HP, kong manyanyi jo ngoni no. Hahaha. Ya kan? Kong jangan pake multi track, mau tambah-tambah ngoni pe suara dua, mau tambah-tambah suara tiga, jangan, nimbole. Kualitas video minimal 720p. Ini contoh videonya. Jadi torang boleh pake pengiring gitar, satu orang bergitar, satu orang menyanyi, atau ngoni juga boleh putar de pe karaoke kong ngoni manyanyi. Ingat, ngoni pe suara jangan ngoni edit. Suaranya pure memang. Tanpa mic. Jadi nyanda ada tu pegang mic begini kong rekam, nyanda. Boleh pake HP, boleh pake kamera, tapi itu suara jangan ngoni edit. Contohnya seperti ini. Let's go. Ale yang bilang kalu ale so sayang, biking beta tetap untuk bertahan. Beta yang sayang ale, rela berkorban par ale, mar se pigi deng laeng. Beta pernah jadi kekasih yang sayang sedang stenga mati, mar mangapa harus dia yang jadi se pung pendamping? Takdir seng pikir sadiki, beta ni yang stenga mati, jaga cinta yang kali ini. Beta pernah jadi kekasih yang sayang sedang stenga mati, mar mangapa bukan ale yang jadi mama par kacil. Skarang samua su berlalu, beta yang dolo nomor satu, skarang su jadi seng pung tamu. Itulah contoh video audisi, ya. Boleh juga pake HP, tinggal taruh jo di muka bagitu, tak, langsung manyanyi. Video cuman boleh satu angle, ya. Nimbole angle-angle laeng, ngoni mo rubah-rubah. Satu angle. Jadi sama deng video orang amatir, cuma taruh, tak, putar karaoke, atau langsung bagitar, kong manyanyi. Berarti memang suara murni, oke? Nah, de pe cara ngoni kirim de pe video bagaimana? Kita taruh de pe link di caption. Kalau ini di Instagram, kita taruh de pe link di pa kita pe bio Instagram. Ada depe link Linktree. Kalau di Facebook, ada di caption di atas juga ya. Ngoni pigi pa kita pe bio Instagram ini, di atas ini ada Linktree ya, Linktree Foxtiff ya. Ini pigi klik di situ. Ya. Setelah ngoni klik, akan timbul ini, ya. Pertama, ngoni register form singing competition. Ngoni klik lah di situ. Ngoni akan langsung diarahkan, ya, ke sini. Isi ini nama lengkap, sapa ngoni pe nama lengkap, Anto. Nomor WA isi di sini, 0852 bla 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 bla, toh. Sudah. Abis itu ini akun sosmed. Akun sosmed ini apa ngoni mo isi, ya? @bucu_bucu_, toh, @bucu_. Toh. Setelah itu kirim, ya. Kirim ini, ini ada pilihan kirim. Abis ngoni kirim, ya, kong so torang so data to ngoni pe nama akun, iyo to. Ngoni buka ulang tu Linktree itu, ini, upload singing video Google Drive, ya. Jadi ngoni pilih ni pilihan kedua ini, upload singing video Google Drive. Setelah itu dia langsung dapat menu seperti ini, ya. Menu seperti ini, ini kan ada lambang plus di bawah, ya. Ngoni tinggal klik tu lambang plus, upload lah ngoni pe video yang ngoni so rekam ini, ya, foto and video. Sudah, tinggal pilih ngoni pe foto, ngoni pe video yang sudah manyanyi, langsung upload ke situ. Jadi kita boleh lihat. Buat pengguna Android sama, register formnya sama, dan upload singing Google Drive ini, tinggal klik juga, dan itu ada tanda plus, tinggal upload juga di situ, sama seperti iOS sama yang tadi, ya. Atau kalau ngoni bingung, begitu ngoni klik tu link, dan ngoni pigi di bagikan itu di bawah itu, dan ada bagikan situ, upload video, dan setelah itu ada tanda plus juga, upload juga di situ. Nah, buat yang mau berdonasi supaya ini hadiah lebih besar, kan ini dari netizen untuk netizen dan oleh netizen. Ya, torang sama-sama bikin rame berdonasi, mau donasi berapa ke? 10 ribu, 20 ribu, torang bikin rame nih penyanyi-penyanyi Sulawesi Utara supaya penyanyi Sulawesi Utara lebih dikenal di kancah internasional, ya kan? Ngoni terhibur, samua terhibur, penyanyi-penyanyi dari Kawanua samua. Nah, buat yang mau berdonasi, ini juga di link yang sama, link pa ta pe bio Instagram dan link yang ada di caption Facebook, klik di situ. Ini ada pilihan ini, data form donation, ya, sponsorship atau sponsorship, ya. Nah, setelah ngoni klik, kalau ngoni belum login ke Google, ngoni login dulu. Abis ngoni login, dapat form seperti ini, ya. Jadi ngoni tinggal isi tanggal, ya. Ini M ini month, D ini day, Y ini year, ya. Jadi bulan apa, tanggal berapa, tahun berapa, nama donatur. Kalau ngoni suka mo kase ngoni pe nama, tulis lengkap-lengkap di sini. Tuh, ngoni tulis jo di sini, Lani, Lani apa ke? Lani Mewengkang. Abis itu jumlah, misalnya ngoni kirim taruhlah 300 ribu, 300 ribu. Ya, kategori pilih donatur atau sponsor atau others atau lainnya. Ya, donatur. Ngoni kan kalau ngoni mo suka basumbang 20 ribu, 10 ribu, donatur tuh, pilih donatur. Abis itu, ini ada bukti transfer mutasi, ya. Ngoni add file di sini. Dia mau pilih ke Google Drive, ngoni browse dulu. Habis itu ngoni pilih foto from library ini tuh. Ngoni tinggal pilih lah bukti transfer yang ngoni so foto atau screenshot, ya toh. Setelah itu baru ngoni submit, ya kan? Lomba yang terstruktur dengan rapi dan benar, ya kan? Ada depe flow-flow jelas. Buat kalian yang menjadi sponsor atau yang menjadi donatur, kong ngoni mo suka kontrol depe cash flow bagimana, ini doi-doi dia ka mana so kwa, ya toh? Da pake for apa? So kwa di lomba. Torang klik ulang tu di Linktree itu, di Linktree itu kan ngoni lia di paling bawah ini ada, lihat deh, ada cash flow pemasukan, ada juga cash flow pengeluaran. Ngoni bisa kontrol semua di situ ya yang menjadi donatur. Buat peserta-peserta, depe tutorial ngoni boleh replay ulang, tapi video yang tadi depe cara sangat gampang. Mau di Android atau di iOS, di Apple juga sama. Yang penting ngoni install dulu Google Drive ya, login dulu ngoni pe akun Google. Dan tidak menutup kemungkinan kita mau bekeng dia pe misalnya 10 besar atau 15 besar, kalau depe donatur dan depe sponsor banya, kita mau bekeng offline, kita mau bekeng misalnya mau sewa tampa, kong torang mau seleksi di 20 besar, kong torang samua bauni. Jadi bagitu ja ta pe video, lomba Netizen Idol. Kalau masih bingo, replay ulang ni video. Alright, sampai jumpa di video react penyanyi-penyanyi Netizen Idol. Let's go.